Di manang ra ra mi. Hatiman hari suidu. Barat tanu minu. Kamchang minu tiura. Ira atu fast yang mati mati. Di man de fa fa ma sa chana. Ana kam lui ke ja. Sikum ju. Aliu pom ga di di ga. Ang beting ga. Aliu tha kamra tiu jo. Changi hai chiujiu aliu, hall thiu hai, thiu mak hai chiujiu aliu, kapherong hai. Kapherong matingga. Naliu gu thauna kawibo. Maksai. Naliu gu, naliu ju naliu lun kawi niu chiujiu. Hall di thiu. Hanara. Naliu haisi dandiu-e. Ana. Iji, i mara, i ba mara, mara ki ma bo kamra ra. Tiu mara bo. Kono bi pele kamalo tiu. Paul bide kamalo tiu. Nepe. Imra, isai me imra i. Imra ale amla di. Ni tiu sai wilo tia. Bamoi tiu. Pe kamalo tia. Pe gene. Tanya hai kam sai wimra wi tia bamoi tiu. Pe hai kamom ne. Hai kam ga direction ji lam tama. Nang gari tong ne. Didi. Driver piu sin jao ma gai. Sisare i. Apolo, aliu, hai kam na wi ko. Driver piu pin jao khailo. Aliu gu aliu. Driver piu, agu imram sa jiu jiu. Aliu hai kam tingga, agu position ji. I gari tong ne, i driver piu jao khailo. Piu sa jiu jiu, sisara driver ne jiu. Piu sa jiu. Driver jao masai sai ra bo jiu. Aliu driver jao le kam. I gari ga Khangdi ngao jao ne jiu. Iniu, iniu. Thank you, Khangdi. Anu, anu. Thank you, Khangdi. Thank you. Tiu, Khangdi ni sila gai para. Sa, tiu, tiu. Ale, ale, hai kam pai tiu, ui, ui ma. Tiu, sa na, sa na, sa ui ma tiu, sa na ni, anyam si gai, sa tiu, si ri di. Tiu, aniu, sara, aran ya so, kalai ma lo, tiu, apo sa ko hai. Na kalai ne. Ni, na wa ka ne. Na ka tron. Na ba ka. Ni, na ba ka ne. Na wa ka ne. Nsai ga sa teni. Hai, ba, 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 ba. Ire. Kalai num lum, num lum, num lum, sigani, kadang confuse bamde. Tiu ne, ndi do lon dana khai gu. Siraki ani ali ndi ga chang ne. Aram ndi ga, chamai kasai tiu para ai, mei tiu ali. Hai kam de. Hai kam sina, akhon pi, kui de tiu ne, tiu hai kam da ma tiu ne. Naliu tu tedong krai kun rai ne. Naliu tu tedong krai kun rai ne. Si para posi pali ne ne. Aliu, aliu si, papa bin belle, hai kam ne mo. Bera wa mu dai se. Para wai ti di ma, wai ti di ma. Hangga le hai kam kum kya. Ali pa di ke tiu, pa, ali tedong kum tiu himan ne. Pa hi para bi pa di man ne, di da ni. Wo wo yo. Takhalo pi aliu. Aliu pama sa aliu sai rabo. Charong sa si akilung ama, kalung ama. Ki ba aliu. Kene kama mo jiu. Hai kama jiu da. Ba lu niu. Ba, grama ni mra ni tiu. Aliu. Nai ka ka tiu. Niu, hai kam wilo, isoi nani pampao piu, ngam kam di tiang hi pai rabo tiu. Sima bai, aliu du, aram du, kam sa ra hai pampao ji, siang dum rei gin ma, chim dum di gin ma, pangam nang la gin ma jiu. Sima bo. Nani sa si lam ni man de ra. Da na ka, na kiu kui. Kang tu mi mo sa si jo ma ini hang do we. Chali re na bure. Kiu do la de ka. Chali ti re na bure ngon ma mi de ka. Ni hang tu na. Chali thiu mo ju. Sa si mo dung ga. Pe ram pe me pe ga. Sa si sima ga na di ka kha du kang retro le he da. Ti de mi ji kang yu le pi ne ji wo. Yaro, yaro. Ui, ma kumu. Ai, haji ti, dola ti, haji ti, ma yu. No, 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 yaro, yaro, yaro. Tri kap, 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 kap. Gari ma, mi chamai, mi chamai. Ki wa kan cha, tri kap, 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 kap. Ki wa yu. Chanda ni, ali thak bat, bat, bat rang na du. Anai tu khai tiu, nda nian i para ma, tarang tu, anai tiu, anai tiu, phone, phone, si Christmas na niu ka, phone, phone, phone. Ko, tu Christmas ka kri ka la, na Christmas na ka niu ka la tiu, na i pa, Christmas na niu ka, phone, phone, king ka, phone, phone, phone. Kiu du na. Akabo. Piu na piu di masang mu. Anai. Anai ti pai du. Nia hong sa du la. Pai, kum sen siang, ti wo di wo. Ti na, kum kunai ti wo. Ba, day 20, day ti kang kunai ti wo de. Di re, nang tingkum ya san kuma la ti ni kuleng kuleng, hai na du. Ba, kuma rang rang mu di wo. Hei, di du. Neka. Mahu khan. Neka. Hana ja, ku, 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 di ba ge ta ta. Mpa ra aliu song senior wi chiu jiu. Aliu song kani kara wi chiu kuni chiu jiu. Chiu ja chiu jiu. Te kora aliu tu. Kati ge ra de. Kati ge ma ne. Mazang na ni kati pon na bo. Na ni ko tang wa ba ni ka sa lu kam lo. Atu zombie ma sma ba. Kali ku. Sui ne, lega lo ai na ku ni kam na di bui tam ne. Udi sa di ta ai na bijan ni tinu sa sui ne. Ai ku lo ne cha na di la tu ma na wi mo sa ti wi ne. Alo chu lo. Ke na ke wo bui. Ti dia pa ti tu ni to de khat lo. Khat lo ji bu. Ai sui ne. Alo ro di sa di ko ma church ga di tu play le ku di di me di. Mu sa sui de chro a ti kam di ha ha ge mu la. Mai dia tu niam lam ne. Ya le, dia le, dindi, dindi, wa ki di, tan di haju, haju, a di wa ka chung sa wa. Hai mi lu to tiang tiang me, hai mi lu din ta la, tu ma i rang mi di sa di, am dong si me rai. Ya pi ka mi zang ka sa di i lu kira tu ya ku mu ga ne. Ka ti ya ma ni la la. Sa ma ni la la. Sima, at kau di ba mo. Ane ti tu kau jat kau ye. Tha roi ne to ma ga. Mang kan pi ke ke pun wa pi to we. Isi tu zai mu te hau ne. Atu ki ki la mo. Tha. Si di do. Pa kake lu ple, hui lu e. Tum sin ya lu. Anya wa ko ta ti lo. Na lu ye. Tim na. Na lu apo de no, apo. Kichoi ko ke kan pi ti. Klai ye, tu ja lu klai ni klai ko e. Akhuga kamkhai kanu, mai kamkhai kanu si direction si direct wangbo. I atu ki kaha se, pampa ha gu makge. Niu le kakhe thiu le atu ki ha gu. Le kabu cham ha ma, niu le khe thiu le atu ki ha gu. Di kalo sara, kichang po lo lu khe kam de, Tingwang khuga direct. Lang thiu ne, sila si wang ne thiubo. Hey, Daniel. Hello. Yes, my God. Liang lan ni din hao ne, Tingwang di. Nao lu opening ceremony ga khen kam piu je. ten hao le jo. Siga khen kam ra piu khen kam je. Kichiang wi po mama. Yo, yo. Sisi kichiang wi po sia le. Pa khen kam je. Tingwang ni kudin le no. Ini di mabo. Pa khe kam ji ira gen ta makge. Ni tu khe no. Ira wa pa khe kam ji akhu khang ta makge. Nang ni sui ni maliu lu. Akhu wa din sini kha lo. Hai ni le. Tingwang na gu relation hai tang wi ye. Si kiroi ma je. Chamai na se, changam kam si kam wi lo tiu i poi khat, ku wi khat. Ni di khai ne. Aliu si, changi le tu me. Kahiu kamo-e. Luang ga hania la. Hapra chamra. Nui di nui ba sui-e. Chiudi ra. Atu kam sen bo. Alam di pom. Chiu kunu ra cham. Ipoi ra di khai ne. Aliu si kahiu poi kam lo luang bo-e. Wang lun ne. Melan ma do la mi. Melan la me. Chiu, aliu jan di bo, ya pi bo, thao, na ham da me bo da. Ini mazang me. Me, aliu ju palu. Sina si, uliang piu po sang kan ja ga. Uliang piu na di pe ga. Atu si, ta gari ko lo kapo pe ke ma la, na chan, chiu wa. Isa di kapo pe ma do la me. Hami lu pang le mo hami ko. Ni pang le ni kam tam je gari ga khasu. Ni te ti lu nam sai ga me pe, me pe hon ya. Ti me pe mo. Wi mi je paliu he la mi, paliu gu to pui la mi, paliu to khao la mi, paliu gu tin ti la mi gari ga sia ga mo. Paliu gu ban hi je. I je hong me pe nam sai ga. Tong ho mo. Ni me pe la bo ti paliu to ho, to hon bo ti bo i la. To hon, to hon, to hon me pe ta mo. To mo, kulo lo si kan ma kan pe la mo. Yo, hai ya, de ka tu ha ta ti su ti. I me la wo ti si lo paliu me la. Ti paliu wo me, ni a di yo hong me mo. To ho pui ta me paliu hong ho lo i me mo. Ti i. Mo, mo, mo. Ti mi wo ga, ha lo ma do la me. Gari so mo le mo. Wangga, lungpom di lung thao ko pa me kiga. Thao ra. Push la pe. Thao me wi di le mo. Tu ne lu me ka lo di. Tu me wi di. Isa ra i lu me le ma wi di wo. Ya te thao wa ki na di si no sa di wi di wo. Yangpi gu me kiu le. Me kiu le ti. Nang se pi lang le ni. Yangpi ra lo. Yangpi ku ko hu te wo ju le. Yangpi ju ni ju lo. I nam se le me pen ra pi gu tu ko pi ra ni. Lu sing ra wo i hong me pe pi. Me pi lu pi de na ta khan lo ju wo. Ji wo. Sina kena pa ha wo lu wa. Kena wa ji kila, ji kila wo ije. Alung ji pom ni pom. Tim nia lo ji kila ka. Mui kho pa. I bo pa bo kho mo. Bo kho lu te ho ji wo. Mui ni te lo. Ta me pa ka. Dan sai ba me pa ka. Che so ka mo ya pi ni wa. Ni wa ni. Me pa fu ka che so lu ta ne. Ya pi na lu chu me ka mo. Che so pa ka fu lu ta. Tuwa ta mi gu pa lu ta me te, ha mi gu bang, ni hung me ra me ha me. Lu gu tu pi ra me, hang ni gu tu pi ra wo, lu te su. Ha wo, lu ni pi ki yo ta, lu ni pi ki yo. Hung lu ni pi ki ni si ta wo, ka me me wo. Ka me me la pu, i me, pa mi tu ta le, ka mo, me la. Paliu se, paliu le po, paliu le po. Aliu le dui ti se. Bro, ni tiang sa lo. Paliu le sa lo, ngam ko kai bile, ngam kam pi kai bile. Ki ba pli tu ko pui ma cha ni la ni, ku ko la ni. Bo lo bi ki ja le ma wi, apa ki ju ju mo. Ko la na ko so ki ja. Mai ki tao suga, ya pi ji pat. Yan ta ma ga. A pi ji mai mo ga tu. Lu po po mu lu lu. Lu lu pa we mo. Pa we lu. Daniel mai ki le. Wei lu pa we lu. Ani mo se. Ka, ide. Mo lu mo se. Ani mo na le kam lo. Ni se na. Ni do ya iklo pa mo. Mo class wai de. Yo to. Ya ki we. Ya le phone sai kena me ka. Kam na we ni na le ni na. Kena ja ni ko je. Kiu ga. Ni le wa ta na. Abang kai kiu ga. Ui mi tu ding wa su ni po mi ga. Ni di wa po ji la. Ui mi di po mi mo ne. Ngol wa po ji la. Mai de ga de kenta. Ina. A gu di ten do ga di. Gu wi ma ka le ti di do ga we. I lu ma de ga sina je. Sina ya tu sui bi je. Mai bu sui ma ge. Pui kia ni kam mo nu de. Mek pli mek kiu, pa ana ji nam sai me rai mo ti bo. Ti lu ni pa pli pli sa ni me pa lam pli ba ji me ke da. Masa mo tra du ji. Masa mo tra du i pa ni, ni re ki be mo du ri da. Zu mo ni tiu. Nyampi mara dum ra tanglam di ma. Tene namji, jandi Black Fire kam di we. Jandi secure ke da. Tiu sia, tiu sina, tiu boksu lang di. Pling sa bam di mo. Tiu, pling, tiu, ka ki, ana ji mo le mo. Tiu, pling sa ben do ma. Tiu me mo le da, sina ji. Ai, api si pe. Hai kam da lung na to. Lukhai ye. Tibra, lukhai tibra, na wi je. Atu pha dum yang wo. Rapil. Tanai, aliu nang on kui, rukun khai jiu aliu. Aliu gu tendo nai, kakhang pagasu, aliu makai. Aliu gu mazang khai lai. Ko dum kasu na tendo. Aliu gu jane. Anan tang di ma. Atang nan di ma. Isi wan di di ma. Atang nan di ma. Anang tan di ma. Di ma, anyang tan di ma. Di wan di. Ka ba di tiu hai kam. Di na sa. Amai. Wi, amai ni mani jira ja, amai. Amai chakme jira hao ji jira. Mapui me, chui ke thiu, thiu kaya, mapui me cha mapui me ju ju si da. Kau wen tan ji ma. Yo sai la de ya ko. Sira i chuma ni ta bu we. Ti di do tiu ka ban bu ma chuma. Wi tu long tu long chun si ya si de ja le. Ra na ti ta de na di ti ga. Na ka ban ba le nam niang so ba ha nia. Ti di i chi ji wa. Ana da pu ji last na ga cha we. Tu ri ti ga. Tong lu bui lai di ma. Ani ma pui ni tui ma di. Kam mo beta i khang kam lo bui. Ti ti ye bui ma, ana ki mo bui je. Mara ma di. Ama pui ni muzung ra ga ma. Haba muzung ga sa dau la me. Ida mo tsiriu tsiriu te aba mo di ke khen su ra bui. Ra mo di klan khai. Ti ani ma je. Ana ru pui je. Ai, wa. Ana ki pui je. Ang musta, sima ke pui pui ka kanya ni pui gu. Style dik tak lu. Takam, tima ka takam ma ka. Aram ije. Message di kang, ngui jo, dara, message thiu di tingkhe lam ne. Tingkhe lam ne, niu tingkhe tingwi ga, ngui jo jo. Dara, nongbung. Dara, thiu di ba message thiu ma, ma sara. Haora ma kam thiu message thiu ma. Nti lo. Ni ang thiu message thiu ma. Haora ma ji dara. Message thiu bo ji ji. Haora ma ji halam ne. Ding ding lam ne. Bung bung message thiu. Kuma sara niu ji. Din song lo ting wi ga. Wi ga. Siniu niu wi nang kama. Sip tok ki message thiu. Bung de message ma sara. Kung mo ji ko condition ji. Chiu, tima sara dilo. Message tima tima le chiu. Masa hor ma kum chiu ma. Tima sara chiu, hoi kunu kum kalu chiu mai mariang ma jang chiu direct chiu ma. Tima sara chiu, tra kine pe bun phang ma jang mai. Jo. Kara ngui ma, kara ku chen bil ka tima sara. Apo kiu kiu ngui ju. Mui jo. Iti mui bilai, iti mui ni bilai na. Ka mui ni do. Style, style. Apo kiu kiu de. Kiu. Kui ni pli siam ne, kui mui na ji. Pli lung tin ji. Tui di tebe di wei. Aliu, tui ba mi jene ja. Aga ka da ni de. Ko na ko ni de. Apo kiu kiu koi kam ja ju wei. Ko kathe song mui mui di wala. Koi kathe chang ba di mui di wala. Ati tri ga. Mla di mla di mui di mui di. Ma di sima. Ma tu na ni mui mui ge, ma tu na mina. Song ha. Aliu, aliu le sima ra kumjiu, lipi penati. Dong. Siang, siang mati mui. Siang mati lima ba dia kan. Aliu sima ra kumjiu niu dong jiu. Tingkum ma jiu aliu dong niu dong mazang phang. Ko niu mai, mai dong niu dong la, niu dong la me. Sorry kiu, maka wa gym le la. Kiu sara, matiu si si lo tiu. Ima na tende, til ka mi ga. So, sima lo tiu da. Hap le ga kam ye. Inda ni. Khao nai, meong na, meong ri video saki. Ti me wang ri ti de, sai tiang tiang ni ta. Ntan di ra tiu song ti. Nda ti ma di ra tiu song ti. Me wang ti. Apo kiu kiu le chirai ke. Ko ni ni kau ta de. Tiu ma de, tiu. Tra kha sira tiu da. An bu ta hai ga ani, ani ba ani ana hu kalei ma. Kam jang de, ma de kalei mi. Ai chang ne ne chang khang de, ani mu kui kui kui. Mu kui me kha tong lu na, mu kui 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 di poi di han ma sai da. Hai, apo je pa di, di chang we. Nang ni. Nang ni. Wah, nala di wala. Wi mi di tu wa di na ma ne. Lo lu, wi di le le la be khang je. Wi di piu sa de ni ka pia ho wa. Wi di ma, wi di piu. Sa ka sa di. ra. Sai yi ga piu som riang mui tade. Niu ji. Pui chao pui lo. Kami ji. Wi ai ai. Kamchang kum ni lo, ni tam bai mi lo tiu je. Tiu lo. Ai, mi bai mi lo. Tiu da, Sanjoy nai wi de piu kum ni da. Wi ji chin pung baro pung ga tia de ko ya. Wang ga, wi de piu ni, ni de tiu mi ni ko. Wi de piu tu thai dam dam ma. Ai, ga ni ga. Sanjoy nai ki ya la tan ne ko ga. Kam ya na lo tiu mi khen ni ba ji. Kim bi lo piu, si. Ntu ta chin lo piu dam dam ma. Sanjoy si, kedap piu dap to ma kai. Kepal fa mu ye. Piu ni. Pani ko, kechai tiu si. Wi de piu tiu ma we, ni ka sa pa tai mu. Wi de piu kechai ma tiu. Ha, pam sia pina tu tu. Kenya tu. Yu. Kenya na, kenya si niu si ma kai. Tiang wang si niu nai. Rat ni si niu si ma. Beliu. Pa. Mukui ani beliu. Sia mi. Sang ni sang tai, sang le chong ti fang yu. Little bit piu pui khai biji. Sang ta sang little bit. Mai pin check up kam biji. Pi, nti lam pang lo fa ba za. Piu lo ngai mi pang kam lo. Ai, wi de piu, sa zo ji ja piu la, chu ko ten chu ji la. Chu la, piu lo lo ai, ko piu la. Na, piu lo mi jan lam. Alu tu kali lo, tu kali lo, ti ku, alu chi si lo jo. Lo lo lam. Sina ga i kan me wo ga. Kami wo tau tau khai ta ga. Pai apo zai ka tau na li tam sin. Tam sin sia. Mang na ni ta. Tu ku ni ka tau na ra. Tu ku meriang li le tau. Kena ku na ni kam tam sin. Kena si zai ga pa ko di. Mang na ka ga mi na ni ma ni na. Mukui ngong le zira. Ana ko da su kan lang de. Ko sa jo na ni cross kan su. Nai ji, ni jap nang ngu tan no. Pe mi ji ready. Cross kan pun la ji ko. Pe ting ko. Pun le ji jap ja na le ji sudah ji. Roko pura bo, John. John ya. John, beli un jin, ka jin nong beli jo. Dengar, dengar dia jo. John, John pung yu. Ai jo, ba mun jin jo. Ana mo ta, ana mo ta ma de beli jang cha pun. Mo ta ma de jang cha pun, cha pun de beli mun na de. Beli kiam kiam mo ga. John, pung yu ma de. Lai, lai. Kami mukui kya ra. Sanjoy ni de piu ni jia piu ni ni. Kira mui ni jia chukho thi je. Hai. Ni lo yu di ni. Ni lam ba ni pling din boy. Hai ta chukho thi je. Ni din pa din ma di ai si di yo da. Ni jia piu ni. Ato di pa pa ni lo ga ti na. Marai liu, liu. Aru, mjijia pa, ui lu, son di liu, hali me pe ta, mjijia piu liu, piu ba mo ti chan na lu. Aru, mo di liu, tu mo di. Ka tu liu, mui ta hai ga liu. Kami je, kami piu ra chan di ga, tiu di, tiu di, tiu ba mo hai di, ai si yo mo. Ai, mo, online, live account ni ko, video kan ma. Video kan ma, live account na ni pa, di ko ni. Wi de piu nang ni, nang ni, jam pra ni ko. Next ji Sanjoy nang ni, ali te bung, te. Ni, ni. Jara. Ni. Sa sa ni ko si bitri ha mo. Nang ni ka Sanjoy bitri, si si, bitri ha da. Sir. Sir. Sir, au, sir, sir. Tu gari menam ni. Ana ni tu tu. Sir, tanya ni tengam home ri ke. Wang usia tengam silo. Pun ki ma kan lo. Til ni pun kri wala yang kan la. Ani la. Dulu, aku question jawab apa? Ya, dulu piu din ne. Tu bodyguard khabat. Aku ko hin dasi la le. Wi de piu ni chu sa chu. Mjijia piu ni moi sa moi. Ani dulu, tu ma kai. Tu kai si ani mjijia piu ni waro me si na. Waro ni me ni ma. Tu ki ni me ni ma. Map map pui na, map. Kuji mi hang mu ji, koi ke ten, ama tu. Keni na le ji ji na le wan. Zai zai ai mi na, zai zai ai na ga na, o zai mi ji on de ra. Hai mi ni try tang na. Ni, kura mi ra ni song rang mu jo. De kura. Tin ni bui mu kui mu ngom ni sira. Apo jani, mukui mung tatpui na de. Tatpui na jiu. Haka ni tek kamu si tiu de pui na jiu. Ami ji, tatpui na de tu. Ba ji tu tatpui na. Sara, ujin bina mi ka chalo. Tiu niu, sadu nang kamu rabo. Tiu tinga, Pak Suman liu. Atu, kiu di pak du. Chapiu di paliu, mai ma piu, di ga piu tani. Abil. Oh, abil, kiu mai piu da. Tiu na, di kana, kana, percent, percent na, di ga, ba na, chalu piu. Go. Cakap. As, niu jiu. Mil ma sa, ma tu sia mi lo tiu. Su, presa su, su di su le video di nam mi lo. Ngau di ngau ra wai ji. Nson na mi lai kam ji, mai bo hang ma lai kam ya. Ngau te brush kan lu, ni kan lu. Mat kiu ta sa. Sia tu, kiu lu de di lu. Sengam kan ne te tao mu. Na ga wi wi tu piu. Na kiu ne mai mai tu dau da hai pa. I ji dan pui hai su so liu. Wi lu hang dau da. Kiu na ji mai hang ne di dun ngai mo. Mai hang ne di dun ngai mo da. Wi lu mi ji. Di si mi di hang ne di dun ngai. Wi lu mi te ne mo. Hai ni ji. Nai kiu ga, kiu mi gu lu phamadi ga mi lo ga. Ma na lam di we. Sina, please ga, please, di tu please ga, play fire kan di. Play fire kan di. Sia ping pong ke do sa. Sia ping pong ke do di. Sia ping de view tu kai. Wai tu kadui kam la tiu sa sui kadui ma di tu chakha tong sa ai tu niam pe niam pe de niam ne. Na maso de tiu. Na kha ji si pele hu me kha sa pa lo me. Me lu pu tiu kum tiang wai da i ground wa pon pa pa ma de pon po. Ji lu pe gin ta ga tu na me to le la ngui lu te wo ta ga tu. Ngui lu te rang ra ko liang na pe lu zo ka sa bi ma ti i mra me ki bo. Mra me ki o ta pi sia pi jang pe ta. Tu na ji ngui lu ngui lu de ra ni pe mia pe mia pe phen ge mra ti de pe mia si ma ge. Ti na ji pe mia si ngui lu ji lu ji gin pe mia ra ra. Ti lu ji fan tet le ngui tu na tet tet tet. Ra tu sai na pi ga. Ti ko na na ni ga lo na ni ga lo ti le. Hey. I ki tu ni ga lo ni ga lo ti le. Simra pa oi ni ga lo i de wa ga lo. Ko i ku ba ni de ga lo. Hey ti na ga ngui lu tet tet ni de ti. Hach ira ame. Maswa pi kilung to na khale mi. Hai na haji tem na ngui lu si tang tha ti. Yo asui na tu hu pe hi lo ti. Na tu sa tu na hu pe hi ma, na hu pe hi ma la ti i hu me pe ha di ko. Hu me pe mi ha di, kam si ha di. Hu kam mi. Pa tu la ha di. Eh, i benda, na tini mui na ko. Patu na ra ke kri ni. Oi, ku ha ki sila ni sini. Oi. Dulu ni, na kai ku ni ra ba ni hi. Ki tu a ko patu, patu a tu mo. Ba tu dang ha ju. Ba ka ba ji, ba ka lo ji ji. Ai tem le ba na. Na kai pemia ni tan ni ko pa ati ati ra ka ja. Ngom ja pia mo. Ati pia pu mo ma pia ka mo. Pia ka mo ta na ji ti ta sha mo. Ni si pia ka ji ti wo ju ta le. Sa mo ni kri ba ji. Ka so ni pina kan sa mo ni kri ba ji. Sa mo tu me me ter pa ni kri ba ji. So na ni no ni ti. Sa mo na kri ba lo ji ni ti ta mo. Lo ma tu tu ko lo ni tu ni ti lo ko an te na sa la. O taran khaira, wang khaira kamme. Chief guest lo pui theng di kamme.